संदिर जय सेवा, नन्ना मंगम विश्वमराव, जंगुबाई चैनल। नेंडु कुमरम भीम जिल्ला, जैनूर मंडलम, जामगाव नाटे नेंडु कुमरा भगवंतराव पटेल तरा रोन मंतम। इनके नेंडु मावा पोय कुम्मुन रोपो गोंडवाना तगा गोंड्सनगा इनके कंचनपल्ली राजालु आत्रम बापुराव राजालु इनके मंतोरु। इनके ओन गुरिंची मावोरु कुमरम भगवंतराव पटेलु वेहंतोरु। नेंडु मावा तुदुसी नाटनगा राजारा फरोल मुटवाल बारी तके, कंचनपल्ली बारी तके, नन्ना नेंडु 50 साल नवंबर आता, 50 सालकना पूर्वे हत्तंगे बुद्धिंगांडु, कंचनपल्ली राजा भगवंतराव, कोनो तम्मु बापुराव राजाल, इनके प्रूफ मंतोर नागा। नेंडु गणेशना पूजतगा वासी वातपने नावा भेटीके अंदाती, नन्ना वंग दानते ओरे वातोर। नेंडु नावोर मुरियल गिर आंतोर, अनि राजाल गिर आंदुर, राजा खानदानीतुर आंदिरु। ऊरु जंगुबाईना मा धर्मता गुरिंची, मावा विचाराचारता गुरिंची वासिकुन रंडु गोष्टिंगु, ओन वाईवाल पेन बुद्धि सीता, जामगावा रामजुगुड़ात रोपो नेंड वासिकुनु मा धर्मत नालुंग ते खुमकुना, पेरने कड़ा कोया पेनकना वेहतुरु, जंगुबाईना वेहतुरु, पेरसा पेंदा वेहतुरु, मरमिन कायदा वेहतुरु। ओन नन्ना धन्यवाद कीसेरे, नेंड राजाला सौ साठना उम्बर मंता, ओर नेंड वासी नागा पेन आसिकुनु, पेंदा रूपने वातेर। ओन नन्ना जय सेवा कीसेरे, नन ओन नन्ना दंडोस किंतोन, ओन नन्ना मरी मरी कई जोड़ी कीसकुनु ना कालकनगा पादलनगा दोच्ची वड़कसेर मंतोन। नेंड ओना उम्बर इद्दा आता तेरे, मा धर्मत गुरिंची, मा जातित गुरिंची वासीके जामगावा वासिकुनु नालु गोष्टी भगवंतरावुन वेहतोरु। ओन नन धन्यवाद किंतोन। राजाल बापुराव आंदुर ओना फरोल, कंचनपल्ली राजा खानदानीतुर आंदिरु। ऊरकु नना जय सेवा किंतोन, ऊर बस्केटके ऊरकु नना रुना पानी नना आंतन के, नना जय सेवा। संदीप दिसना। पद्मलपुरी काको, कलिप काको, कलिचा ध्यान पे यादराव सादु रूप देवी याद जिन पीटे जुगजर जन्मा, जुगजर सोन देवी। सोन देवीन पीटे अनिसर जन्मातो। सूर्यवती। अहेरव सीता मूर्ति, महेर बाला मूर्ति, रेपर कटना मूर्ति, सेडमरो उदारा मूर्ति। दुर्लभ वरदा। अहे उदल कुसर तुरते, माहेदो मसल तुरते, आपेदो बयाल तुरते, टेपन मंगल तुरते, बने कुसर बिंगल तुरते, कोयता उदल तुरते। धनवाटी तोपे बोदे, दंटा कोच्ची विराट पुड़ी जो के जमा रही, कहीं दराई, भूत दराई कुंदो, चिकरा दराई कुंदो, बड़े सरका वाला कुंदो, दुई गोल दराई कुंदो। नालु सगा। अहे कोवल, माहे कोवल, आचे कोवल, बाचे कोवल। द्वापर युगने सुनाल जन्मातो, सतयुगने होमकाल जन्माता, कलयुग कोलासुर जन्मातो। हाँ, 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 कोला। ताजने झंडा, रूप देवी रानी मुंडा, पद्मालपुरी रत्न बंडा। बंडा। हाँ। अट्टासुर यादी, गोट्टासुर यादी, पटासुर यादी, सुर यादी, नालु यादी। नालु यादी। अंता मते उंदे वेरे मन। हाँ, कुनो, निम माला देव, लाल देव, कला देव, काला। लाल देवी, हीरा देवी, सोन देव, रूप देवी। वेन सोता वेनक वाता। वेनकुन साटी, त्रेतायुगने हिराजो जन्मात, गोपाल को समान जन्मातो, सतयुग पड़ी जन्मातो। कलयुगने कौन जन्मातो। यौगुन वरो, यौगुन वरो वेन पुटता। बती, अदु। बाबा, बंगाल को ना बात खाली कर। अभी सोरे ले बाबू। बाबू। मंता। बाई। ये दुनिया इनके मा वाचते ताकसेर मंता, बती मागता वाचते। मागता। अद वाचा बद आंद इत्तेके कोया वाचा। कोया वाचते दुनिया ताकसेर मंता। हाँ। कोया वाचा। वाचते दुनिया ताकसेर मंता। ते ओर वाचा केवल बच्चो डगुर मननु। ओके। मा वाचते दुनिया ताकंता। ते ओर वड़कवल पेने की। पेने। कोयतो। रंड बंदा बद बद तो। हिंदी बंद से तो ना पार्टी ना। तोहंतो। आतल मंता। हाँ। मन मालूम बालदी मावा जाति बतल इंतेर। ना कटोड़ाल विनती वाते कट्टु वांता। वांता। अदु करेक्ट आंता। ते कटोड़ा। पेन मावा खराल इता। पेन मता गिर मावा खरा। खराल, कटोड़ाल गिर मावा खराल। मावा खराल। हाँ, मैं इनके जीवत मंतोर। जंगुबाईना दीक्षा वाटत। हाले मायर दीक्षा सुटी किंतोन इंजेर बतल इंतोन। बारी इंतोन। हाँ। तान इंतोन, मामा जी, नीवा आशीर्वादने दीक्षाते जाति येडा वक सत्तेके दीक्षा वाट मार। दीक्षाते कदे वो सब ये खाईना इनके। ओहो। अनि मागते विचार मंता। हाँ। मामाल वेहतुर ते। मा समाज मंदा इनके येने। जंगुबाई संदिराय मंदार की आठ रोकनु मंदार। अदे, अदे, अदे। हाँ, नालु। अदे, अदे। अदे साटीने? हाँ। जंगुबाई जन्म नहीं खाता। हाँ, हाँ। पांच को पड़ नहीं खाता। हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। तो वो धान वेरे माते मल्ला। हाँ। पानी। पाजे, हाँ, हाँ, पाजे। पाजे। नालुंग खंडकना नाना देको, सियुंग खंडकना गदन देको, नौ खंडकना धरती, 16 खंडना पूर्ति। पूर्ति। हाँ। ऊंचो मालकन बोलते। हाँ। ओना पोरो पहांदी इंता मरा। ओना पोरो के पहांदी आइल बार। हाँ। ओना पोरो कुपार। कुपार। कुपार ओना पोरो। कुपार। कुपार। ते पहांदी कुपाड बाहना आतेके। परेंडे कड़ा कोया वासी ते। परेंडे कड़ा कोया वासी ते। ठीक है, हाँ। कुपार। कुपार। ते मावोर गुमोर ति ओरे। सूर्यवंशी। हो, सूर्यवंशी। कम से कम साढ़े 12 जाति मंता। हाँ। पूरी जाति मंता। पंडित का माइक में। ना, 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 के, बाई ने वो में। हो, हो। खान जाति, बाई बतली तक है। अरे, ओर लोक मुंतु मरता। भगवान ने कोयाली। अगा कोयाली ते तो भगवान फिर भूमि तगा बनते। 12 वर्ष ने गुरु न कोयाडी, कोई बल पेन के। हाँ। बेग मने पता चले, बांडी ते, बांडी को पता ना, बेग मने। 16 डेमसांग 18 वजा पे। ऊर वासे, वासे, वासे। कट्टड कर, कट्टड कर तो इद बार मंता मरे। इद बार तगा बता मंता, ये वेला के नी, बोद वेला के नी, करसरे। हो। हो। करसरे मंता। बेसन बता मंता। तोर मंता का? मीट तो बरा। हो। मीट तो ना। अरे, ई पेकिंग बता देता। अरे, ये बोर मले इन मौसम में अव आ सकता। अव वाता बार। बोर आ रही। ना, पेनकु माक के, पांडीकु। अदे मात्र मंता मरे, मावा कोयाली। अस्के बिसित कट्टड में क्या गया? हाँ, कट्टड पेन, बिसित कट्टड पेन। अरे भाई, ये तुम सुना के, तन बच्चा को इसकी ये बात बता, मने भाई, ये, हाँ। अर्थात भी तो बता, बुझा। बुझा, जबान। जबान। अस्के, अस्के, आगरूसी बागरूसी दंडल उसके नाम। आगरूसी कठिन महामुनि बागरूसी तीन बाचा दंडर जमवंत गुरु कन्या रूसी पंडो। ये आगरूसी मंजे मूर काड़ी। बागरूसी मंजे सुरका नाट को तो। दंडा रूसी मंजे येरु मादगी ना। कन्या रूसी मंजे पंडो। सूर्यवंशी। चले, सूर्यवंशी चले। ये टंग टंग ये कोई बेकराज। हाँ, ये कोई। संकुचा। अस्के, अस्के पेन बोना आयता? आना पड़ो, आदि राजन फेडियो, सुकर। रावण तो पे। रावण तो पे डाल। असली पुनम मराठी, मराठी, बतरंगी। रावण इंदवाल। हो। बस काम पुडतो रावण के ऊपर। जय पेरसा पेन के इंदा। इंदा मराट राम राम मावा बावे की। हिंदू मुस्लिम दोनों भैया। हिंदू मुस्लिम, आप हिंदू। हाँ। मना के हिंदू। मराट बोरते हिंदू आयवाट, अरे मुस्लिम आयवाट। बोरते मराट? आता मत क्या? पूरी मनसे मराट। ताहन बदलाइता जगद्गुरु कोन तपेसारी, तपेसारी कोन निरंकारी, निरंकार पेटी काली कंकाली, काली कंकाली पेटी मत। जगत तब जय सेवा को क्या टाल मत भक्ता। ये विषय मंता। अनि वेहा ये तब। हो, हो। वेहवो, बरी वेहवो। वेहवो। जगद्गुरु जी प्रमाण करते। जगद्गुरु कोन तपेसारी, तपेसारी कोन निरंकारी, निरंकार पेटी काली कंकाली। वो ना पहली का। ये काली कंकाली तिंता बताओ। तिनो। तिनो। मराट बार तिंतात। हाँ, तो मराट बार तिंतात। अदे। वेड़े को वेते के हाँ, दिल थे तभी केंजा। केंजा, वो ना केंजा। मराट बार तिंतात। ये मराट बार करतात का? काली कंकाली तिनो। मामा, अनि मराट बार तिंतात। तिंतात, एक दान कर। अत्ति तिनमंटी इंता। माल तिनवाल आयो, मराट की तिनवाल आयो। मामा जी? हाँ। हाँ। अरे बच्चे, ओम शिव शंकर पादु भयंकर। हो, ओम शिव। ओम शिव शंकर इनके पादु भयंकर। बस अंत के, उदय हो जाएगी। अक्सर पुस्तक है। मना बल इनका अगिंदु राजा, देख लो। इंतेके अगिंदु राजा। अद पुस्तक अगिंदु राजा। चल, करो बाना। आयो की। नालुंग साधने। माता। हो, हो, हो। मीटिंग ना वेहतोर, गोंदी तगा। अदेन, अदेन वेहा, ताने वड़का। हाँ। वेहतन मते। एक ठाप नाकु बोलती नना बता मैं। हो। नाकु सड़कन के। थोड़ा मीटिंग ना का। हो। के, पजे। हो। थोड़ा मुख। नेक्स्ट डोके देते। डोके देते, पर मुख। ए, डोके दे मत भी। वो मीटिंग खत्म हो जाता है, हटो ना। डोके मत। वो बदे पब्लिक में मत। नीला गोंद पंडोर कोट नालू सगाना। ते बताही थे। हाँ। नीला गोंद पंडोर कोट। जम्मू ता डॉक्टर राजा बाबू। बताही किस रस्ते। हाँ। विराट रत्न मत्ते ना। मत्ते बोलते चला मुलाकात को पियान लागे तो। अदे साटी ने पड़ना बेली मंता केस्तोन, अदे साटी वाती चोकोट नातु, अदे साटी नागोबाल गिर बकल इंते, नसरूर मावा इंते। अदे, अदे। जंगुबाई विराट रोपनु मावा इंते। ते दुनियाताई मंदार की उराई मंदार इंते। हाँ। मराट जावा सीया पेन इंते ते तानु मराट कियाना की कियाना? मराट कियाना? हाँ, ते जा, ते नना मान पूस कींतोन मतलब के, अगर हिंसा करल की हिंसा आयो। अच्छा। म्हणजे? मराट इंतेर। हाँ। इंगे नंतर। टूरी बोल। ना भाई। हाँ। हाँ। अंतुम साथ तक टाइम मंता। मतलब नालू सगन पावे माया अंतु। तान बहान पेन पंगना, बहान कीते पावे मानता इंज वाला कोया वड़कता गनी, वड़का काल करते पावे मानता माकिन वाला कोया वड़का पिपे। हिंसा कींते, नी मराट गी तिंतट, ते पेन काली कंकली बये तिन नय तिकी मामा। आनि तानो पीक मराट बेकी। नाक बहान तिले जम्मा मंता इन, नावा बच्चा। जम्मा मंता की मायो। अच्छा। मरा नालू सगन उत्ति तिनलक जमे मायो। बतांकी कटू, अदे साटी ने नना नीकु वेड़ी मनकन पूस कीकन, मैं चैनल तगा, नीकुन पूस कीसेर मंतोन, मा नालू सगन उत्ते हिंसा तूर आय बटे। कोयवाली आय बटे। मा पेन की कोयवाला आयो म्हणजे। माक रूसी के। रूसी सेले। हाँ। म्हणजे, म्हणजे माक रूसी मंता की सेले। सेले। जो मा कोया जातितगा रूसी सेले। मा कोया जातितगे रूसी पहले से। हाँ, अद माता धर्म मावा। धर्म। इंजोर इनके जीवत मनके कंचनपल्लीतोर बापुराव राजाल आंदुर वेरू। वेरू। कंचनपल्लीतोर बापुराव राजाल आंदुर। राजना गोष्टी गिरा अद्दे मंता, मा ग्रंथ गोष्टी गिरा अद्दे मंता, मा धर्मतगे गद्दे मंता। नना नावा मावा जमगावतो पाटलाल इनवल सेलेदु। इतुर वेडील्क वेहता गोष्टी आंदु। कंचनपल्लीतोर राजालीर वेहता गोष्टी आंदु, डगु डगु वेडील्क वेहता गोष्टी आंदु। नावा गोष्टी आयो, मराट हिंसा कीवल पेनदगा बताकाड़की मराट पजमंता। मावा नालू ता खून कना आकी आगली हिंसा कना आयो। इंजेरे वेडील इनके जीवत मंतोर, वेडील वेहंतोर मा मन नालवीरा। आनि देवगढ़ किल्ला येडवीरा इंते। अव किल्ला ता होनेके भक्ति कीसी मंदानीर, की इना कोयसी मंदानीर। जंगुबाईना भक्ति कीतेर, हिंसा सेलवा पेन कीतेर, हिंसा सेलवा कीता काड़की ना बिल्डिंग दोहते। बसके हिंसा कय वाता मा कयदगा आयो, बसके मा रूसी वाता आयो, असके अवंते। याने इनके मागा धर्म धर्म, जाति, मरा भेदभाव कीन, की वटिंजर ने, मा जायजाद दानु इंजेरे, वेडील गिरे वेहंते नना की भक्ति नष्ट आता। कोया जाति खराब आसी मंता। कर्तव्य सुड़ी, सुड़ी तबरे। कर्तव्य सुड़ी मत्तेके, मा जाति निलंता। कोया धर्मतगा हिंसा सेले, बद्दे पेनदगा हिंसा सेले। हिंसा कीता काड़की माकुन बरकत। रीति विचार बगा मंता गयते, रीति विचार बगा मंता अगन पेन मंता एक मामा। ते अद्दे रीति विचार बद आंदु, इत्तेके तादमुरियन माने मायाना, बे बाबन काल करना, चोकटनो मायनाना विचार येताना, चोकटनो मायनाना काल करना, उंदी पादा वेलो तुंगवा, उंदी पादा वेलो। सोरेना बायको तुंगवा, आनि पेनदुन भक्ति कियाना, हिंसा कीवा, कल उनवा, ते ओना रोन जंगुबाई मंता। हाँ। जंगुबाई डारी बेल तिंता, नी पेरसा पेन डारी बेल तिनो बताल। आकी आवल तिनो बताल, आकी आवल, काली कंकली बये नार नाटे मंता मामा। अद काली कंकली बये की? आनि ते काली कंकली बये आयो, समदिर बये इन पारिन के तो, सोरे वेंडर इंते, नालू वेंडर इंते, येडू वेंडर इंते। अद काली कंकली बये आंदी। नालू सगना बये इंते, अद तिंता बताल। आनि ताना आवन जावा इंगे बकरा कोयंते। आवन जा सातरे वाली आवन कींते, म्हणजे कोयतुर बगमुने वाली। अद सवी तिनवाल मत्ते तिनी। बती पेनदगा हिंसाता धर्म आयो मावा। अतिन गातो कभी नहीं बुला नहीं। हाँ, अच्छा। राजा ले बोल। हाँ। अतिन गातो कभी नहीं बुला। मंदी ओर किलो तमा। अच्छा। पर बेरे। दो किलो सूड़तोन नना। हाँ, कुमरा भीमू। सूड़तोन नना। सूड़तोन कूडा। थोड़ा वोन सूड़तो रोन जिनके में में जी। डिंका। मा पेरिस ना वाई ना वो। हाँ, कुमरा भीमू। कुमरा भीमू। रगल टोपी, गुट्टे वाले टोपी। कारी मत्तोर थोड़ा बात। अरे बाप। ये तो बस टाइप का 40 उठ पे। हाँ। 42। अच्छा, पचार माजी मनके? असके, वेले मुंचे, मतलब, चोकट है कि वो? करे मंदी। पद्धति है। तिनवाल कीतेके कत्रम सनी ये। तिनवाल बोर कीतेके कत्रम सनी वांता। अदे साटी, तिनवाल सवी, तिनवाल नना बताई इनोन नीकुन। पति कल मात्रम उंदी रोन ने इंते कत्रम सनी आंतले। काली कंकली बयेनगा जी कल वाट दी मामा दे। इके नोख ना। सातरे मत्तेके कल उंजी दांते। हाँ? मराट दूर आंदा दिखे चंदन केरवाले। दे, तीन केर दी। हाँ, अद कुकु केरवाले हिंसले, आवन दबा चुके। इदन वेह दी मामा। इव पृथ्वीता नंगा वेहता, जरास वेहा। जैन बता जी, सिंगार। हाँ, ठीक है। सिंगार दी। दी तरह सिंगार दी। नहीं, चीन वेह है तब लोग। हाँ, अदे, अदे, अदे। हाँ। जैन बता जी, सिंगार दी, नहीं। सिंगार। हाँ, सिंगार दी। ठीक है। श्री गुरु जी, क्या जाता? अब अवतार दिया कि ना? दिन जगत ना, तुझे आकर ठीक है, ठीक है। गिरजा माई गुरु। गिरजा माई गुरु। गिरजाल पार्वती। गिरजाल पार्वता बेन बतलान, शंभु देवान। पूरा लिखे से मंदा मत है, जो आप जैसे लिखे। अला, ना, ना, मति। हाँ। हाँ। नेने पोरात। जो बिना पूजा था। हाँ। नाड़ी पूजा पोना कियाना? 12 कड़ कोयवन, इनको तेतीस का चल गया। गणपति तेतीस का मामू। उंडे। के सापन कीता। जी। धान साटी अकुर पोकुर, मैं नंदा तो, नंदा जो सूड़वा। नेलेंजु सूड़वा। सापन लागंता। लागंता। ने बेन, ने नेलेंजु सूड़वा सापन लागंता। ने तो सापन लागंता। लागंता। मजा उनको ना। एंदा पूजा तुम चेन मना ग्राम में। हाँ। आदि रावण पेरियो। हाँ, हाँ। आदि रावण पेरियोर। आदि रावण पेरियोर। पेड़ाल। आदि रावण पेरियोर ता पेड़ाल। आदि रावण पेरियोना पोरो। रावण तो पेड़ाल। सुखान पेरी पेड़ाल। अस्के बदल दिखे तेरा डिबे काली ते तो ले। एक बार आते हैं। हाँ। मावा मानव जन्म सिल्ले अस्के दा। मोदटा। हाँ। बद, बद। यादराव झंडा। हाँ। रूप देवे मुंडा। मुंडा। पद्माल पुर का अपना बंडा। बंडा। मामालो। हाँ, हाँ। हाँ। वोन वासी डबल नाक मार। हो सिले। नाक। आतर मायना। हाँ। और मस्त वरोर गिर पेन तो मार। मगर ये नो। पेन साथ मने वरोनाम पेन कायमो। हाँ, यार। मस्त। ताई मजले। हाँ। तनाई संजी पेन किते? एंटा येरा। एंटा। दान दिन तीन मत है। तो। निन्ने समदिर। हो। पूरे सिले। निन्ने ते समदिर गिर येरवाई समदिर। बती आन मंदन। मंदन। बोना अच्छा, पांडी कुपार लिंगना। हो। वेहता सरी ताकना। अच्छा रे, मावा बोने सिले। मावा बोने। और माराज वेहता सरी सिले दो। हाँ। वो कुपार लिंगो वेहता ही सरी। साधु संत अवन बोत्ती आयो। हाँ। अद जनरल आ। हाँ। बती मा धर्मतगा पांडी कुपार लिंगल वेहता ताकट। हाँ। येरवाई संति, तड़मी पोती संति, जाति सुधरे मानता सत्ता है। बती कुपारता मन्नाला। सरिता। समदिर मायना ले रही है। समदिर पेन। समदिर। वाटक वेर मात्रम बर्बाद हो। तनवेवल, हाँ, अगर अक्सर तो मल्ला ताना पोड़िन आयते का कोपंगा वाता गे। अब तान तत्वायना। वायला, अरे वायला। गुरुर मुरुर पोरोल संदि मंता। मावुर काली मरमीना काय तो तुम अंते नेकिचुरे, अब पोरोल को वायो, बवे वायो। बोन वांता, बोनके वायो। बोरे देवरी वायो। अदे साबिन पेन वर्क। पेन वर्क। ते, उन्दी, उन्दी